Akiqheu Lhou shikimthi ani, ayekha no COVID-19 püsa küsü lono ghi chaghi me eno amlo küsa sholu aghi pinamu, Alhou kikime vechono, ningu pelo aküsü hipau lono avesa mono, alo kuno küxülo xülo aghi pekeu ghenguno. Ishi azatsala ikhilu akeu lo, ino niche kenagami, apunoko, lhotemi, eno atiamni kümtsü zükushi, agikeu pesü, azanoko tsüani. Ino ithi akeu ye, Nagami eno ni Sümi no azatsala ikhilu ighikeu dolo ishi no atüghüu shi, achine kikümsa shiveno, azatsala ikhilu aghi luvi. Tishi aghi pinamu, atüqhüdo hipau ye, Alhou no ningu pelo, kümsü chile, eno shithelu penikeu do, shi aghi lu peniu. Ningu no ithi akeu ye, ayekha kümtsü no, azatsala hipau ikhilu acheni. Xülekemi no phulukeu no ovekeu lo, United Kingdom, eno Europe ye khalogi Christian miqo no Mothering Sunday ipi no, azanoko ikhilu cheghi ipi. Ikemu ishi tiqheli hipau lo ye, American mi, Anna Jarvis vechono azatsala ikhilu ghiukeu tsala, 1908 mpe lono hututsü. Lino, atsala hipau hututsü keu kimiji akhoto ye, lüthü, akibolomi, eno atiamni kopelono, aza gihu, ikhilu, shikimthi, eno sümsa peni eke. Ikemu atsala hipau pesüno, tiqheli miqo no, lhidi kishi, eno aghotsünkeu no akhoto shivekeu ghenguno, lino atsala hipau ikhilu nikeu lachile thuve. Nigha khuloghi aghotsünkeu eno lhidi kishino akhoto shiveno, kuchou no aza gihu eno li kime ikhilu nikeu mikhe müzüvai. Alhua ye hipau ye ado kushuwa lono pekishasü ghiva, eno akighi aghi azatsala ikhilu keu mikhe müzüvai. Iye, xü akeu hipau lo ye agho kivi tsükile keu, eno shekhe kile keu ye ighono aloke. Ikemu tipau ye ami aghi, eno akighi shi pe itha aghimasa keu ithulu ani. COVID-19 püsa küsü ghenguno ningu ye, 2020 mpe lo ye, azatsala lo, achine kikümsa shiveno, kümtsü küpüta kilono kuho ani. Kutomo no, lakükha lockdown ghenguno aza shomla, eno agho kivi chemla va. Tighenguno ninguno ado agholoki hipau vechono idechile, Anna Jarvis no azatsala hipau ikhilu keu kimiji kümsü chile juni nolo. Lakükha lockdown hipau vechono thime mugha eno agho chetile keu shimono, 2020 mpe lo ye ningu lüthü no agho shino aza gihuni nolo. Aza lakhi ghengu ye, li tiamli nguno alau ye, agho kivi kütau ye, kiumu akupu shi chemoi. Tighenguno azatsala hipau vechono, aza gho shekeu michi shighi. Ninguno aza no pulomo keu lha ye, lhoksa küxü lo xü agha ye, shikithelu veni nolo. Liu iqemo keu kikimi ye, eno ningu sapthu vetsü keu ghenguno aza shikimthini nolo. Akimqo, noghi onipu shikimthi lo, li vechono opelo apu lakhi shi aghi pekeu. Ishi tsala lo timi kutomo no aza kaha vekeu ghenguno amulo ime shi ani. Tishi aghi pinamu, nongu kighini lo, li kümsü lo. Eno li kükütsü kivi, li kighini kivi pesü, o khü ashe kuho shimge kaptsalo. Timi lakhi pa che Gracia Hermon ipikeu ye aza thiveke. Ato kushua shiveki thiu pano uthu lakhi ishi be. Iza ye alia kivi lakhi toike. Ike imlo lono phetha ve chemoi. Eno imlo lokuno tsü acheni. Ino alia atsathi qo kümsüna ve pinamu tipau lejo küküngu kivi ye kümsüna ve chemoi. Atsala hipau ye aza shikimthi eno kime kithenikeu tsala ke. Tighenguno atsala hipau vechono Alhou no ningu kümgha tsükeu azamlu kivi Mother Nature süsho kithe ninolo. Aza lakhi no li tiamli tsa kholoji ketoi. Alhou no pano kümgha tsükeu azamlu kivi Mother Nature pelo ayekha lo timi kümtsü lokuno tsü chenipeke. Eno tipau vechono chukuksho kivi kutomo kümgha pesü ningu tsüchene. Püsa küsü Spanish flu ighikeu ampe 100 tikhau no COVID-19 püsa küsü ayekha no sasü kusho lani. COVID-19 küsü hipau lono ishi kutolo timi lakini khetoni lo tso sho akhu kahavai. Püsa küsü hipau vechono Alhou no ningu pelono pagho kivi akiviu Mother Nature hipau süsho pini shi aghi luvi. Tighenguno ningu kümtsü no Alhou agho akiviu Mother Nature süsho eno pükapesü tikheli kivipu ghenguno khitsüni nolo. Itsa ashakhau shighi ningu ye alo kivi shi aza tsala ikhilu ani. Ikemu püsa küsü hipau vechono timi kutomo aza kahave no amlo küsa shiani. Tighenguno ningu panongu kimi, akamli, eno abolongu qo ningu kighini lo kümsüluni nolo. Ayekha no akithi eno püsa küsü no sühope akelu lo, Akughushu Lhou no pau iqemu keu kikime ningu süshope akeu ghenguno Alhou shikimthini. Alhou pulou shiagha ye, 2021 mpelo ye, ningu kümtsü pa chineki lono aza tsala ikhilunike inikhu ani nolo.